خسته بوست. تومامٚ بازارَ بچرخست. نیأفتم کی نیأفتم. به خانه بشم، بهاره جوابَ چی بدم؟ چقد مرَ منت بوکودی کی بابا، فقط هتو سیاچوم ببه، هر رنگ و هر قد ببه. بوگفتم دختر جان، هسه ای رنگٚ دیگر ببو، چی اشکالی دره؟ بوک باورده بو، گیشه‌یَ خو کشه میأن فیچال بده. بوگفتم باشد، باشد، می هاغسایَ کونم. خودشم نأنه کی چوطو بوبوسته کی گیشه ایتأ چوم بکفته ابیره بوسته. خانه‌یَ همه جاجیگایَ من و می زن و خودش بگردستیمی، نیأفتی. ها 5 سال کم نییه. 2 سالگی جا ا گیشه می کورپی کشه میأن دره. بوبوستی ایتأ جه امی کوچی خانواده اعضا. هیتأ گیشه نتأنستی اونٚ جایَ پورَ کونه. یعنی بهاره هیچ عروسکی‌یَ قوبیل نوکودی. یه واجده بامو بو. چند روزه بامجم پیدا نوکونم. خلاصه ایتأ کونه‌فروشٚ ور ایتأ گیشه یافم کی درست بهاره گیشه‌یَ شباهت دره. می گومان ایتأ کارخانه شینه. درٚ کلیدَ کی چرخانم، بهاره بودو بودو آیه نیگو. یکی، هنکی ایتأ دیگر گیشه‌یه، می گیشه ره چوم خوأیم، هنگیفتی؟ بوگفتم بهار جان، هنم عینٚ تی گیشه‌یه، خالی چومو. ها گیشه قیمت ایتأ بو. یا هنَ فگیفتم، یا هنَ اوسن، یا اونی ایتأ چومَ اوسن تی گیشه ره. زیک زنه کی بابا، خو بازم ها گیشه کورَ به کی.